Yid-wen Busaɛd Ɛziz, aselway n Tidukla Tadelsant Tafrara. Akka tettwalam akka, nhegga-d leqdic, leqdic i d-nhegga deg umayen-aki deg yiḍelli akked wass-aki. Imi nexdem iḍelli l'ouverture n tfaska, tazrigt tamezwarut, tamenzut, tazrigt tamenzut n tfaska les plats traditionnels, waki nefka-yas isem Tanalt. Nexdem ṣṣbeḥ l'ouverture du festival, ani yella d lmir i ixedmen l'ouverture du festival. Imi tella yid-neɣ taɣiwant n Abuɣerdan, tenna-d aql-aɣ yid-wen yal tikkelt wid ara teḥwaǧem. Imi daɣni, seg yiwet n lǧiha, yella akid-neɣ uxxam n Lmulud n At Mɛemmer, ur nini, llan akid-neɣ, yal tikkelt mi ara nexdem lḥaǧa, qqaren-aneɣ-d, siwlet-aneɣ-d. La DJS tɛawen-aneɣ, la DJS, axxam n lmeẓyen, daɣni, wayen yeɛnan daɣni le sport n Tizi Wezzu, llan yid-neɣ, ur nini ur ǧǧin ara. Tella la maison de jeunes daɣni, tbedd akid-neɣ, tefka-aneɣ axxam n lmeẓyen, la maison de jeunes Abuɣerdan. Fkan axxam di lweqt-aki n Remḍan, yukli nexdem dinna concours de chant. Imi ass-agi nessaweḍ-d ar taggara le concours de chant-nni, tizrigt tis snat concours de chant. Iḍelli nexdem l'ouverture du festival, nexdem une conférence ɣef la plante médicinale, imi festival nsemma-yas Tanalt. Ça fait nexdem une conférence à propos la plante médicinale, xedmen-aɣ-tt les forestiers, le parc national de Djurdjura. Ass-aki nexdem la finale du concours de chant. Nerra-yas tajmilt i Massiva, imi deg concours de chant-aki ffɣen-aneɣ-d tlata teḥdayin i ɣ-d-iffɣen. Di la finale ffɣent tlata teḥdayin, tuzga-d swaswa akked tcennayt tamenzut n Abuɣerdan, neɣ amek as-nsemmi, la taɣennayt i kumaṣan ccna, gerẓan asalu deg Abuɣerdan. Tanemmirt. Azul fell-awen, nekk d Mass Amyar Muḥemmed Aɛrab, d président d'APC tɣiwant n At Buɣerdan, taɣiwant n At Si Yusef, la commune d'At Si Yusef. Ad wen-d-iniɣ merḥba yes-wen ar daki, ar At Buɣerdan, taɣiwant n At Si Yusef, ɛslama-nwen akkelli, plus exactement le village At Bucama, d-yurganizan le festival-aki. Tanalt, c'est le plat traditionnel. D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas, ad rreɣ tajmilt tameqqraḥant i l'association Tafrara, l'association culturelle, en collaboration avec l'association Tumlilt Environnement, deg yiwen n lvillage, xeddment, ttaktivint daki. Ad s-iniɣ aṭakum ṣṣeḥḥa i wayen akka d-heggan, akka i leqdic akka i d-heggan les organisateurs, tous ceux qui ont organisé cette activité. Ad s-iniɣ aṭakum ṣṣeḥḥa ɣef la réussite le festival-aki. Akken qqaren, tamurt n Leqbayel tecbeḥ, s wacu tecbeḥ? Tecbeḥ s leɛwayed-is, tecbeḥ s ubernus, tecbeḥ s tqendurt n Leqbayel, tecbeḥ s les plats traditionnels-ines. Ça fait plaisir, surtout ma ad d-ḥeyyun akka-ki, ad d-ḥeggun akka-ki les traditions-nneɣ. C'est ça la Kabylie, d tagi d tamurt n Leqbayel. Et aussi, c'est un festival anga ad tuɣal tejmilt i la chanteuse Massiva, la doyenne de la chanson kabyle, Massiva, umu nettmenni teɣzi n leɛmer. Et aussi, il y a un concours du chant, l'activité i yellan pendant Ramadan-aki. Ad rreɣ daɣen tajmilt i la maison de jeunes i yeldin tiwwura-ines i les jeunes-nneɣ, xedmen les activités dinna. D'ailleurs, le déroulement de cette activité yella di la maison de jeunes, la finale ad tili deg taddart n At Bucama. Ad wen-d-iniɣ akk soyez les bienvenus. Ad s-iniɣ i Mass Aaron Jugurta aṭak ṣṣeḥḥa, le président, le directeur de la maison de jeunes n At Buɣerdan. Ad s-iniɣ aṭak ṣṣeḥḥa i wayen tqeddceḍ, i wayen txeddmeḍ akk i les jeunes-aki, tɛawdeḍ teldiḍ tawwurt, tiwwura i la maison de jeunes, aṭak ṣṣeḥḥa. Je rends un grand hommage i les associations akkelli i yettaktivin, i ixeddmen akkelli di temnaḍin n Leqbayel, anga ma llant akkelli. Voilà, u aṭakum ṣṣeḥḥa pour une deuxième fois. Lberrani i d-yusan akk ar daki, akkelli, merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ, ar taddart-nwen daɣenni. U les exposants-aki, ama d wikad akk ad d-yasen akkelli, merḥba yes-wen pour une deuxième fois. Ncallah ad tesɛeddim lewqat igerrzen daki di temnaḍt n At Buɣerdan, plus exactement deg At Bucama, u aṭak ṣṣeḥḥa. Merci.